Sumai le, sigi ar yo thiaw den savan Nam U, Mưang Ngoi. Au, teplok. Jadi, top tadi. Dong mo, sigi chor ar yo yo mo, bo ta hem de. Ơ chor da hung hiên. Atit gi ko khat hung hiên song mư la. Gai jo yung ma he rna. Lê ko se vela pơman song mư ki gai jo yung ma. Te u bông bông la yo srong ko, ke chăm biên gai la sigi yo ya. Chăm biên sluat la. Bơ̆n yo srong. La gi ko bơ̆n yo yèng ana theo U la gi la. Ana ekalak khong Mưang Ngoi, thâm-ma-sat, di thâm-ma-sat, di yo yèng la. Ko yèng lơi. No i sam e no ngoi, chan no yèng. Vela thi gai jo yung ma. Yèng view ban di tam ngor. Yo srong, srong yo. Yo srong je, pasan meh. Te ko chip beban gai la sigi. Saki sih resu la. Ar meh hak kan yèng, tit tam yo. Ar yo yèng view thiwthat thâm-ma-sat khong de na, khet U Mưang Ngoi, khwèng Luang Phabang. Sigi nai ko ti ban de tèng clip toto yo an yèng kung khong ana khet Mưang Ngoi. Di ana. Mưang Ngoi an yèng. Pasak kah ya khot hwar. Trakut si fat si fat, ke kot kwa. Mưang Ngoi, tua mưang Mưang Ngoi. Ni ko pen lot, lot yo long, phro va pen kama suang gi. Lia srma saap terna. Kulit ni, sia vela paman 40 nati kon. Su na, su na, dai yu. Da ban meh hong phak lơi. Hua gi mi la sapet, o la salut. Namman mak teu. Rot da gi la. Chor ar yo ga da hong phak. Sia vela paman 40 nati jeng je rot la gi. 40 nati. Oi, sombun. Song suamong. Tuh, tuh. Mian an lo de. Saum nan lo nya.